Sabe ya, guys. Balik ya. Ulang deng torang dua. Iya. The Bucin. The Bucin is back. The Bucin is back. Yoi. Iya. The Bucin akan kembali dalam dua minggu sekali. Kayaknya karena editor kelelahan. Tapi gini, Bray, banyak orang yang sudah merindukan kita berdua ya. Apa? Kapan podcast lagi? Kapan podcast lagi? Siapa-siapa dang itu? Ya keluarga kita, goblok. Saya kira kok oma opa yang di RI. Tapi ada yang tanya, kenapa ndak di, ini serius ya, kenapa Torang pe Podcast ndak pernah taruh di Spotify, bahkan iPodcast? Pertanyaannya sangat simpel sih sebenarnya. Kalau kita Jawab sendiri, dong. Ya ndak ada Spotify. Jadi nggak bisa. Iya. Bukan ada, tapi memang menimbulkan, jangan memunculkan jiwa miskin Anda, tolong. Di sini kita orang dua sultan. Oh, iya, maaf, maaf. Orang tua yang punya. Maaf, Pak, memori saya penuh, jadi nggak bisa download Spotify. Ya, jadi Basombong saja. Oh, basombong ya, basombong. Ya. Oke, kita akan membahas tentang apa yang terjadi. Kan lagi ini kan lagi isu-isu apa ya, pandemik ya kan. Betul. Terus daripada kita keluyuran, lebih baik di rumah sambil menikmati drama-drama Korea suguhan Oh iya, negeri ginseng. Deng apa kote? Ya. Deng sebelumnya, torang sebelum lanjut mau terima kasih for semua yang boleh terlibat dalam bagi-bagi masker Oh iya, iya, betul. waktu video sebelumnya tuh, Iya betul sekali. Kami telah membagi masker. sehingga torang pe Kegiatan boleh berjalan dengan baik. Bagaimana, Gir, yang di lapangan tuh? Ya, yang terjadi di lapangan saat ini memang banyak orang bekerja tapi tidak menggunakan masker. Padahal himbauan dari pemerintah kan sebelumnya sudah dijelaskan bahwa orang-orang pun yang harus memang terpaksa pun bekerja untuk mencari sesuap nasi, ya mereka setidaknya harus memakai masker. Dan kebanyakan di Kota Manado, orang, para penjual, para sopir mikro itu kebanyakan mereka tidak memakai masker. Makanya pas tadi bagi-bagi masker, mereka sangat antusias. Bahkan ada yang berterima kasih karena sudah membagikan. Awalnya mereka pikir kita menjual, tapi di sini kita jelaskan bahwa kita tidak menjual, malah kan kita memberinya secara gratis, secara cuma-cuma, tidak dibayar sepeser pun gitu. Mungkin kwa dorang pas Dodi da mo kase bagi dang, dorang kira dang mo cari dana. Oh, iya. Sementara kan Dodi pe muka kan dapa kasiang tuh. Iya. Mukanya Jadi dorang kira, Bray, dang. Dia kan muka-muka apa, debt collector ya kan. Oh. Jadi dorang kira. Oke, lanjut. Oke, lanjut. Oke. Udah, udah Pak, durasi. Ini ada di sini. Iya. Iya, bagus, bagus. Nah, sekarang torang, Bray, ada mau bahas suatu hal yang mengganjal dan sebenarnya sedikit malu kalau mau angka ini, karena membuat torang yang warga Indonesia ini sedikit malu dang dengan tingkah laku para netizen alumni pecinta Azab Indosiar. Anjay. Pecinta tabung gas 3 kilo. Alumni, iya, alumni pecinta Azab Indosiar yang akhirnya dorang lampiaskan dorang pe keemosian, kekesalan kepada drakor yang berjudul apa? Tunggu, tapi sebelumnya kita akan memperkenalkan bintang tamu kita yang sangat-sangat pakar atau ahli dalam dunia per-K-dramaan ya. Oh iya. Oh, jelas. Kalau dia kwa bukan bintang. Oke. Dia bukan bintang, dia bulan besar. Oh, bulan. Kong. Oke. Bulan, bulan. Aduh, sangat Grace Tangkudu. Grace Tangkudu. Luar biasa. Waduh. Halo. Waduh, siapa yang telepon itu? Iya, sampai telepon itu baganggu dasar. Baganggu jo. Oke. Oke, halo Grace. What's up? Apa kabar? Hai. Baik, masih besar. Masih besar ya. Wow, Karena ini wow, so jam 9 malam di waktu Indonesia Tengah, jadi pembahasan agak sedikit melenceng. Iya. Oke, lanjut jo. Waduh, jangan Jadi agak sedikit besar ya. Iya. Sedikit besar itu suara. Agak sedikit besar. Sedikit besar, harus sedikit besar itu suara. Kase besar sedikit tu suara, Ge. Halo, halo, halo. Aku Iya, udah, udah. benci, aku benci pikiran. Udah Ge, udah, udah. Oke. Oke. Langsung saja. Aku benci pikiranku, aku benci pikiranku. Oke, langsung saja teman-teman. Di sini saya akan membagikan beberapa komentar netizen-netizen kesayangan kita, Planet Namek, ya kan? Wah. Yang akan kita bagi di sini. Apa tuh? Look at that. Wow. Wow. Ini hal yang paling kita nanti-nantikan, drama ini, karena kok netizen kita kelihatan dari sini sangat-sangat, wah, pendidikannya sangat rendah. Iya. Mar, jujur, kalau misalkan depe pelakor begini, kita, Marah juga? Jangan, ndak. Cynthia mau marah, no? Jangan. Ya, Kak. Tapi maitua mo marah kalau begini. Kalau Navarro sikat, eh. Mesti hati-hati berarti. Gila. Cynthia, eh. Kita tako deng ta pe maitua. Jangan. Jadi menurut Ada yang terbelah namun bukan samudra. Waduh. Iya. Waduh. Jam 9 ke atas. Tenang, ini hanya untuk 18 plus. Waduh ya. Lanjut. Berarti di aturan YouTube saya harus, "No, ini tidak dibuat untuk anak-anak ya." Waduh, oke. Kita lanjut. 18 plus, eh. Betul. Nih, masa kok anak-anak semua belajar pelakor? Nggak mungkin tuh anak-anak belajar pelakor. Oh, boleh. Benar, benar, benar. Cukup dpe orang tua aja yang pelakor. Iya. Tapi mereka maksudnya juga apa dibilang? Tapi mereka juga sering menonton Indosiar yang azab. Wah, itu lah tuh saya bilang alumni-alumni azab Indosiar begitu nih. Oke, dpe mulu-mulu. Coba baca, Bray. Jadi gara-gara drama itu yang otomatis pemeran pelakor itu berarti dia dalam tanda kutip berhasil ya, dia untuk mengembangkan emosi penontonnya. Tapi masalahnya netizen-netizen negara kesayangan kita, Planet Namek, justru menganggap itu sebagai sesuatu yang benar, ya kan? Waduh, Dan di komentar-komentarnya dia, ini kan di berbagai berita dan bahkan screenshotannya mereka itu Icebreaker. Itu dihina loh ya. Bahkan baca nih, pelakor jahanam lagi corona gini malah mengambil kesempitan buat jadi pelakor. Oi, ngaca lu itu cantik. Oplas kali deh, dasar pelakor zaman sekarang. Waduh. Di-like, aduh, di-like-nya loh. Zaki. Di-like-nya loh, di-like-nya itu Di-like 211 lagi. orang lagi. Di-like, 200 orang yang like. Oh Tuhan, orang bodoh seperti apa yang berkumpul banyak 200 orang? Waduh, kong nih. percaya itu betul-betul pelakor dang, kasiang. Eh, Anda. Aduh. Anda. Aduh, kasiang ya, otak-otak. Aduh, kasiang ya. Oh, ini ada yang bahasa Manado. Coba dong dibaca. Co baca. Co Ge baca dulu, Ge. Kong ngana biking respon dulu, Ge. Co Ge. So ngana tu biking nae darah. Orang Manado, guys. Buka. Orang Manado, guys. Buka. Orang Manado. Orang Manado. Ma, aduh, ngana. Tuh, Kak. Halo. Bagaimana, Ge, pe respon dengan orang tanggapan Ge Manado yang begitu? Gimana tanggapan Grace ya sebagai penikmat Korea? Tahu, kan? Dorang yang tahu, kan, di Manado lebe banyak dari kenyataan. Iya. Iya bener sih, apalagi sering dilaporkan di Timanguni. Yuk. Iya. Aduh. Itu dorang bauni drama, akhirnya terhanyut jadi judgmental. Aduh, kasiang. Ting malo, no? Ini yang paling absurd, ini yang paling absurd sih, teman-teman. Coba lihat ya. Saya akan baca, teman-teman. Saya kasih tahu ya, Mbak, merebut suami orang itu tidak diperbolehkan oleh semua agama. Wadidaw. So bawa agama. So bawa agama. Oke, ada dpe lanjutan, Bray. Lagi pula, mbaknya kan cantik. Jadi, saya yakin masih banyak kok laki-laki di luar sana yang bersedia menerima mbak apa adanya aja. Aduh, ngakak sih. Tidak harus merebut suami orang untuk kebahagiaan diri sendiri. Pikirkan hati perempuan yang suaminya kamu rebut juga ya, Mbak. Dengan Pasha Masansina. Goblok. Goblok. Pasha Mas. Kong dpe balasan 221, dorang pe pembicaraan apa-apa di dalam Berarti dpe pembicaraan ini menghujat dia sih lebih tepatnya. Kayak, "Yo, goblok. Goblok." Bodoh. Cuka. Aduh. Coki, coki. Coki, coki. Eh, coki, coki. Coki. Pemain bola. Kuda-kuda. Pemain bola. Aduh, kasiang, eh. Bagaga komang kita da lia ini cewek ini. Cuma yang kita tahu sih, ini cewek ini memang banyak memerani antagonis di beberapa film Korea yang kita tahu, ya. Oh iya, yang ni Han, apa sih namanya? So, Han apa? Sohee. Ah, Han Sohee. Han Sohee. Han Sohee. Han Sohee. Saraman, saramana. Ah, apalah sih. Bodoh amat. Oke. Nah, oke. Jadi buat teman-teman, ini sangat-sangat, gimana ya, kayak memalukan ya, teman-teman. Menurut kalian, atau Ge punya sudut pandang yang lain yang mungkin bisa membela mereka tuh? Nggak mungkin seorang Ge mo bela pa dorang. Kan bisa jadi, bisa jadi. Dari dorang pe tingkah, ya. Memang buat dorang menunjukkan adalah alumni Azab Lucifer. Alumni Azab Lucifer. Iya. Masih belum alumni. Masih. Oh, masih, sementara ongoing, ongoing. Masih ongoing dorang. Jadi dorang kolaborasi kan Azab dengan film pelakor kualitas tinggi dang, toh? Jadi kita ambe de pe positif dang, berarti ini cewek ini de pe peran dang memang mendalami sekali dang. Sampe yang bauni le dapa dang de pe pesan dang sebenarnya. Cuma yang bikin keliru itu ya tentunya dari netizen. Terlebih khusus ini sih, kita da lia Indonesia bukan sekitar 50 persen, mar kita lia, no, sebagian besar tu Indonesia pe komen-komen gitu. Iya, dan komentar mereka itu kayak, ya tidak sekolah. Iya. Tidak membedakan kehidupan real life sama acting. Jadi, Indonesia itu identik dengan pemikiran yang primitif sih untuk netizennya. Jadi, nyinyir dulu, baru. Iya, tapi memang kayaknya sejarah sinetron kita yang buat ini jadi membudaya kayaknya, ya. Karena ngoni pernah ndak waktu dulu ya, masih kecil ataupun apa, tiap kali nonton sinetron bareng keluarga pasti juga ada emosinya kan? Pernah kan? Kita deng ta pe oma emosi no, da bauni tu Anak Jalanan. Lanjut, lanjut. Iya, kita deng ta pe opa bauni Anak Langit. Opa langsung ambe mimbar kong, "Matikan, matikan! Apa-apa nih? Baku pukul, baku pukul, nggak jelas." Mar tunggu. Anak Langit dia kan tamat toh. Nah, de pe lanjutan Anak Jalanan, kita bauni no. Kita tahu de pe sejarah. Iya, Anak Jalanan dulu, Bray, baru Anak Langit. Yo, kan baru Anak Langit kan. Kan Anak Jalanan. Lantaran, lantaran Boy ini, kang, Boy da, Boy mati. Boy mati, bukan mati, lantaran habis kontrak tu de pe asli. Iyo, dia habis kontrak, kong biking de pe itu mati. Iyo, kong habis itu kan dia hidup, apa ni, ulang di Anak Langit le kan dia. Iyo, Anak Langit kong dia dari luar kota, dari luar negeri dang dia. Yo, mar dia pake nama Boy, pake nama Boy. Eh, tunggu, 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 tunggu. kiapa? Kiapa torang? Eh, kiapa torang bahas? Tahu dang bagini dang. Iya, kang. Kang, lucu sekali torang, kiapa torang mau tahu begitu dang. Kiapa torang bauni, bauni. Iya, kan, tapi torang ini dua ini, no. Kiapa torang bauni drama-drama begitu, kang, Bray? Ah, Tuhan. Berarti torang dulu jijik sekali, kang. Lanjut, lanjut, tapi pembahasan di sini, kalau kita mau tahu dang, dari pihak Han Sohee sendiri, bagaimana dang? Nah, dari pihak Han Sohee sendiri sudah membuat story, lebih tepatnya, teman-teman, dan dia mengatakan bahwa kebanyakan netizen Indonesia itu, ya, dia singgung sih lebih tepatnya, dia singgung netizen Indonesia itu lebih cuma mereka tidak bisa membedakan, mana yang drama, mana yang asli, kang. Mana yang drama begitu. Itu yang bikin dia juga, dan dia juga kayak, ya, netizen ini, dia sudah menjelaskan bahwa, tapi dalam bahasa Inggris sih, ya, dia bilang gini, "Anyway, Indonesian netizens cannot distinguish, ya, between drama and reality." Distinguish between drama and reality and express anger to Han Sohee. But did Han Sohee, the actor, act well? Berarti bagus dong. Itu Iya, iya. Bagus. Ini kan acting. Makanya kan kita bisa melihat ketololan masyarakat, mayoritas masyarakat kita yang tidak bisa apa-apa, tidak seperti dia. Tapi tapi sayang banget sih, maksudnya gara-gara mereka satu Indonesia itu kayak malu. Malu lah, dipermalukan lah dengan cara, maksudnya, seperti itu. Nyanda samua torang netizen Indonesia le sama deng dorang yang biking malu pa torang ini, to. Mar kan lantaran dorang pe tindakan, torang tabawa-bawa dang, oh, tetap Indonesia. Tetap orang luar akan berpikir bahwa, apalagi tadi, Indonesia. Apalagi tadi ada orang Manado. Hello, apa dang? Jelas, Bray. So ngana tu biking nae darah, upu kalai. Dorang kan nggak bisa bedakan, nah, ini kan seni permainan karakter. Jadi ketika kalau misalkan dia bisa deliver itu dengan baik, berarti dia harusnya diapresiasi. Tapi Indonesia sulit untuk mengapresiasi sesuatu yang baik begitu. Ya. Nah, Bray, tidak cuma sampai situ saja sih, ketololan artis, eh, ketololan netizen kita, sorry, ketololan netizen, haters, netizen kita atau haters kita. Ada juga, ini kisahnya ini akun, kalian tahu Rimar Martin, artis TikTok yang sangat sangat sangat, aduh, cantik. Bintang. Oh, itu sering-sering muncul ta pe apa? Timeline di ta pe Instagram. Pencarian selalu de pe muka. Iya. Aduh, kita nggak pernah tahu siapa dia. Oh, siapa ini? Mar kita bauni, no. Itu no kiapa bagitu. Ini kasusnya mirip banget, eh, bukan mirip tapi kayak sama dengan yang terjadi dengan netizen kita yang sangat tolol-tolol ini. Kenapa? Bahwa kalian tahu bahwa akunnya Rimar Martin itu diserang netizen plus 62 karena dia terlalu, tahu nggak alasannya karena apa? Terlalu Karena dia cantik, terlalu cantik, bos, terlalu cantik. Ini dang ya. Cantik. Ini dari mana? Karena netizen yang rata-rata perempuan itu menghujat Rimar Martin karena cemburu. Banyak pacar mereka yang memfollow akun yang bersangkutan karena kecantikannya. Perempuan-perempuan Indonesia. Itu pacar Anda. Konyol. Pacar Anda yang bangsat berarti. Bukan ngana yang musti mau marah pa Rimar Martin. Ngana tahu kalau ngana pe paitua bangsat, kiapa ngana masih bertahan, bogo? Kase tinggal dong. Kase tinggal, kiapa tu paitua sama deng babi bagitu, kiapa ngana masih bertahan? Itulah, bodoh. Bodoh, ya, bodoh. Dan yang paling gila adalah Ngana lampiaskan malah pa Rimar Martin. Nah, ini Rimar Martin punya akun, de pe akun dang. Itu sempat dapa report, sempat hilang gara-gara dapa report oleh netizen-netizen kita yang Netizen Indonesia yang wanita tahu. Ya, perempuan, si betina-betina ini, mereka melaporkan akunnya karena mungkin tidak suka, cemburu terhadap Rimar Martin yang memang jujur sih, jujur ya, ini cantik, cantik banget sih ini Rimar Martin. Iya. Sama sih. Lo dengar, 11, 12. Nah, lo dengar. Nggak gitu dong, Gops. Jadi maksudnya apa ya? Ini kayak kok gini banget netizen kita gitu loh. Netizen plus 62 kita kenapa gini banget? Semua wanita itu cantik. Kartini kan udah, Kartini pun dan Walanda Maramis pun akan tersiksa di surga mereka melihat kebodohan betina-betina Indonesia. Kelebihan ini ya, emansipasi. Iya, mereka akan nangis, mereka tersiksa di surga. Kenapa netizen-netizen gue tolol? Aduh. Parah, parah. Kasian sekali. Ele kita kalau misalnya ada orang Manado le yang hujat, cewek-cewek Manado yang hujat pa dia le. Betul, Walanda Maramis somo datang ulang ke bumi. Bangkit ulang. Kong dia bangkit ulang, dia tembak satu-satu. Biongo, biongo, biongo. Dia sapu satu-satu ya. Kau yang mau selamat kedua kali part orang itu bukan Opa Ye mar Walanda Maramis ya. Ya. Ternyata netizen kita itu kayak, maaf ya, stupid begitu. Maksudnya tolonglah ini. Begini kok, Bray. Acting. Ya, ya. Kenapa, kenapa? Ah, begini kong bilang, stupid begitu. Oh. Bilang. Jangan. Saya sukanya yang halus-halus, nggak besar-besar, nggak besar-besar suaranya, nggak besar-besar. Nanti sakit ya, besar-besar, nanti sakit. Nanti sakit. Yang besar-besar nanti sakit. Aduh, aku benci Aduh, aku benci pikiranku. Aku benci pikiranku. Apa sih, Pak? Apa sih? Oke, apa sih? Jadi torang akhiri saja pembicaraan pada malam hari ini. Terima kasih atas kesempatan dan waktunya, G. Sedikit ada closing statement sih. Oh, oke, silakan. Closing statement dulu sebelum, silakan, silakan. Torang tutup. Sebelum torang tutup. Oke, oke. Iya. Waktu diberikan 1 jam. Maksudnya Oh, jangan dong, lama-lama. Siapa mau dengarkan dia? Oh. Bohong. Ada. Waduh. Jadi cuma bilang sih apa ya? Maksudnya Indonesia itu kebanyakan sih, maksudnya netizen yang kurang apa, kurang knowledge tentang apa, tentang pengaruh rating global ini, Korean Wave toh. Maksudnya Hallyu ini jadinya begitu no, bulan-bulanannya dorang pe apa ya, halusinasi. Jadi dorang demam film ini sampai terbawa-bawa ke halusinasi begitu kan. Jadi dorang judgmental seseorang begitu di lewat virtual. Jadi itu no, maksudnya it was just a role begitu. Maksudnya dia hanya memainkan perannya. Jadi kualitas, mutu, dan pesan itu ya berbeda antara apa yang di-deliver oleh Indonesia dan Korea. Jadi ya itu bisa dilihat no, torang pe kualitas cara tangkap begitu dengan netizen. Jadi next mungkin Indonesia akan lebih baik lagi. Amin. Amin, amin. Semoga ya dengan kejadian begini ya banyak orang yang sadar, oh, kita ada posting ini salah kote. Oh, kita nyanda boleh begini kote. Karena itu judgmental orang kan kebanyakan itu maksudnya artis-artis Korea ya, kita tahu kalau dorang so mentalnya drop, dorang apa? Suicide kan, dorang bunuh diri kan. Suicide, iya, suicide. Dorang paling banyak kan kasus suicide tuh. Iya, salah satu yang terbanyak. Bunuh diri. Apakah mereka akan dicatat untuk masuk surga? Tidak. Nyanda, dorang pas masuk surga dang, siapa ngana? Eh, ngana kita ciptakan bagini kiapa ngana so lain. Nyanda, nyanda, Bray. Maksudnya, pas masuk di surga dang, ih, ngana pe nama nyanda masuk di list. Out, out, out. Iya. Out. Siapa ngana, kita nyanda pernah bikin pa ngana, kita nyanda pernah ciptakan ngana. Ya, siapa? Tunggu, tapi ciptaan kamu ngana pe hidung masih rata. Pa ngana so mancung. Tapi itulah, itulah. Ih, kalau dia bilang, ih, kita ada ciri di laut, apa ngana? Apa ngana? Iya. Torang ini cenderung sulit menertawakan kekurangan negara sendiri, kang. Iya. Yang penting jadi konten. Begitulah torang. Oke, G, semoga sukses, sehat selalu, diberkati kehidupan pribadi dan keluarga. Ya, semakin besar impian dan harapan. Pelayanan juga diberkati. Semakin besar impian. Kiapa karena kalau bilang besar kita langsung, oke, semakin besar impian dan harapan selalu. Ini mempengaruhi kan, kata-kata besar itu mempengaruhi. Betul. Oke, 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 aku benci pikiranku. Oke, iya. Oke, it's time to closing right now because ya. Oke. Thank you. Thank you, G. Oke, semuanya thank you ya. Stay safe, stay healthy. Oke, mantap. Oke, Bray, kita akhirnya sudah sampai di penghujung acara. Kok kayak televisi Ya, betul sekali. Terima kasih for ngoni yang so ba uni. Ambe depe hikmah, dan kita harap for torang samua, tamang-tamang yang ba uni, tolong jaga torang pe attitude dalam berkomentar, dalam apa ya, mau bilang dang dalam berbicara lah. Jangan sampai torang sandiri yang malu no nanti. Iya, betul sekali. Dan jangan sampai kita mempermalukan negara kita sendiri. Karena memang katu netizen Indonesia ini yang paling dunia soroti. Karena ya saking solidnya, saking liarnya gitu. Betul, setuju. Bahkan saking itu yang paling bahkan saking apa, over pride-nya tentang sesuatu. Iya, iya. Oke. Dan jangan lupa like video ini atau podcast ini jika kalian suka, dislike kalau tidak suka, seperti para meme-meme itu ya. Dan saya Gary Macho Mingkit. Saya Navarro Dewa Bucin Hendrik. Pamit undur diri dari hadapan Anda. See you next time. See you the next video. Bye bye. Bye bye.